Kiphung chongme wagao nai lam me yam khao 35 lam khok ngana ru ngaimo, myen kedap kyoyang kiphung chong neme, kedap kyomo nara machong, kekhai pwe bolo mo kiphung mangbiu jamre zonglo neru re mik sang khona gora kyo go bara. Chingao dane tho dane je do lora machong semang namsan wagao me, wabiu gi a wai zo ne hing me go khe lora machong, tang yo zo zo ne hing me sum yang nara kyo wabiu gi kyo go bara. Lai lo wa zing na gai me a ching ta thao me myen ngoi kyat 3000 ngai ru me ana a ching ta thao me myen ngoi kyat 5000, 6000 big we na cha ru za mangai, cho cha hao pyu hao ne jamre, ka ao tho gao da zong yong dam do lora machong, wabiu gi je mo go khe lora kyo go bara. Chara namsan wagao me wabiu gi myo pyong a, o khe khin re wendo khao mao kyo zo so na ru ngai. Myen kedap kyoyang mang din zo ka akhang lai sang yu bie ra chong me, ja khong ja ngo me go khe lo ru mo, wabiu gi a wung we wung ra mao re majo ra machong, ching kha re go ne hik me wabiu gi myo pyong, tang yo dam zo zo nara kyo go bara. Lao dong jamre hao kyo ru che me do no a. Lao dong re ding kyo na gora jik de ra nu khain tang zo a myu zo gi, yao yo gong zai na ga shong.